Luqritsa juchant'ir sarant'awayañän thayacha jay kullakanakansi, ¿no? Askiwa, jilat kullakanaka. Ukhamata. Jichhakucha arunt'añäni, a ver, jilat kullakanaka, niya purt'aniraki jilata Pedro Almaraz, khaysa provincias Pacajes tuqita. Exacto. Jilata Pedro, aski jayp'ukipan, ¿kamisaki? Aski jayp'ukipan. Jak'arapkatt'asiñ, ay, ukham. Sí. Jilata kullaka, anchhita arunt'awayapxäwa, ¿no? ¿Primera vez jutarakta akaru? Ya. Pero esto, este, radio, información, está acá visitando. ¿Nayra pacha jutiritati janicha? Nayra jutiritat, pero jaypacha jan jutxt. Waynakasin. Waynakasin, yo, q'ala, nani, ya está. Olor a cementerio, Oscar. Jani, jani, jilata Ped, cementerio, q'ala phuqsuta, kut'anipxiristanwa. Phuqsuta, ni, patioro que entas jañaja. ¿No? Sí. Kut'anipxiristamwa. Sí. Bueno, pues. Arunt'awayañän, arunt'awayañän, bueno, jilata pues, Pedro. Naxa arunt'awayäwa taqpacha kullakanaka jilatanakaru, taqpacha 20 provinciaru. Ya. Entonces, naxa provincia Pacajes tuqit jutawayta, ¿no? Y nayax, por ejemplo, yatiyawayañ muntwa taqi puntos mä juk'itkama. Ya, arst'awayañän. Bueno, nayaxa arst'awayañ muntwa, de que campon patanxa janiw kuna yanapas utjkiti. Janiw, digamos, nayraxa yuntampiw yapunak lurasipxayät. Kutichaxa máquina uñst, carajo, tractoranak alantasipxaya. Estado jani yanapapkitati. ¿Cha juma tractoranitati? Jani, na, pobrenakax kami, pobrenakax churu juk'amp pobrextan, qamirinakaw, estadon trabajo ukanakaw wali qullqiptatax, chaja. Ya. Ukax juma qhanaw saña, yuntampiki qhullasta. Jani, jani k'ariskañänit. Kunsa. Aka radio janaru constituyente legalmente. K'umiñapanch k'umiñarakiw. Ukapi. Hay derecho. Entonces, nanakax nayraxa yuntamp lurasipxiriyäta. Qhulli, barbecha, awispaxa jiskarapxiriyätiyapu, taqikun, ¿no? Puerto, ukaru uñstawi tractorax. Tractorax jani jaykitis yanapapkitut. Qullqini ukanakaw alt'asirat tractorax. Kuti, cobrarakiw carito. Kuti, kuna cambio aka, mä qhaw jamaru ukhama apnaqapxt, yapxa. Kutichax kam combustible utjit, kuti, hasta ukanakax, mä, liwtataki tractoranakasa. Kutichax yuntas janirki utjit, tukjapxi yuntas, maquinaria purxukata. Kutichax, kamacharkiñäni, sas, como que, juk'it juk'it yapuchasxapxta. Ukaw mä puntox importante, porque nanakax camponxa, nayrat pacha, anaqay na campesinonakax suma ch'uqs manq'apkistix, ni jach'a corderonaks manq'antapkistix, ni jach'a ch'uñunaks manq'antapkistix. Laq'unta ch'uñumpi, ch'uqimpi kimanqt'asitaxa. Sí, ukat ch'uñumpi, ch'uqimpi, aychasa, qhaturapat. Negociante althapi. Uka negociantes manq'antarkistani, uka markaru yapanixa. Jaqiru nanakaxa manq'ayapxta. Nayra tiempotpacha. Aka población markar, aka ciudadanakaru. Ukana amayupkitaqixa. Jay ukay, ¿no? Kunati provincia tuqinakanxa, thayana, lupina, y hasta Jalluna. Jalluna, ¿no? Uywampi, yapumpi, q'ara kayuk sarnaqataya. Jay ukay, ¿no? Jumanaka chhillsqaptay, uka jach'a primera sapta, uka jach'anaka, segunda, tercera, jay ukanak alxt'asiñäni, y hasta jilachanirichixay. Jiwasanak provincia tuqin jakasip jilat kullakanaka t'unitaki, isk'anakaki manq'asi, jay ukaki. Nayrax kurukur jak'ankap tukutu, kurux yasta apañax. Kurukur wal cobrapsinax. Cha jan jumanakakispasti. Uka khawkis manq'apxaspaxa, a ver. Jay ukay, ¿no? Amuyaña. Ukhama ukat. Ukapa mä punto. Ya. Mä punto, hasta a ver que acá justicia puntuta. Uta, justiciasti, justicia utkit janicha. Kunata. Justicia, jani, inamayakiw. Nataki amuyu kirpataki. Ya. Justicia, ah, carajo. Jani walikit, mä juk'it. Uka justicia jani asa apnaqapxpi. Después, derechos humanos. Constitución Política del Estado. Así, pisado. No hay ley, no hay justicia. Churunxa, violación, contrabando, crimen. Uy, chuwaltatapanixiw. Taqikuna yaqha nacional sarawixi. Ani khitis sisxit, marat apthapt apxarakipi. Kutisimlanita, ukhamakiw jila. Ukhamakiw ukat, uka puntuta. Ukat nanakax, por ejemplo, provincia Pacajexa, dueñopxtwa alaxpacha, akapacha, manqhapacha. Documento utjapxitu. ¿Ya? 30 qarwat qurimp qullqimp apapxataña nayra tiempoxa, Lima, Perú, provincia Pacajes, Calacoto. Mä viajenx apapxarakitañawa 30 qarwat qurimp qullqimpi. Khitinaka sapatañaxa provincia Omasuyos. Tercera vez aparakitañawa Caquiaviri, 30 qarwat chakiki quri qullqi. Ukatpi satax uraqisax alatan, alatan, achilanakaxa sirin. Sax ka ley INRA kuns kamachix. Q'ala tawtashawan, adjudicashwan. Kunaymanak jirsapipx. Constitución Política del Estado ukanxa, párrafo 10, 11, 12, 13 ukanxa siwa, los derechos indígenas originarios campesinos se respetará las leyes, las normas antiguas. Janiw respetapxiti, ukat Constitución Política del Estado basurero jaquntat ukhamaxi. Janiw sirvxiti. Ukham, ukatxa, nanakax dueñopxta, alaxpacha, akapacha, manqhapacha. Quri qullqi nanakankiwa. Estado munchix trabajañaxa, nanakaru solicitapxañapa. Ukaw. Ya. Entonces, 20 provincia Pacajes sayt'asipxakipiniw para anular la ley INRA. Chikatakiw ukham, jirtapit khayjanakit. Mä jaqitax ya, pues. No, jiwasaqikiw. Ukhama lurjaskaraki. Jiwasaqiw lurjix. Gobierno contacto políticamente. Ukhama q'ala. Janiw na respeto utjxata aka último gobiernonakampixa. Kamachasiñäni. Khitinar chuymas utjistän yaqhipax. Aka favor, gobierno favor astam. Chuyma utjpachawich yaqhipanakaru. Comparlistesas. Kunrak yatpachupasta pacha yaqhipanaka. Kunrak yatpacha, so pachay. Jiwasaqinakakirki jiwas contraje. Ay, ukhama. Ukhama ukachax políticat kamachiñäni, uka eleccionat mä puntit palt'awirki uka políticonakataqa, ay, utjapipxi. Ya. Ukata jani jamakiw kuna. Bolsillotakiw yasta luchasipki. Bolsillo phuqhaskara, sas. Na, parlamentarionak ukanak, uy. Punku jist'iririx yaqhaw. Misar irpirix yaqharakiw. Sapat phichirix yaqhamarkiw. Nayrax phisqakipachan mä oficinan akankam, anchit 15 pusinitan. Jichhax 20 ukhamachiw. Ukanakar qullqi gastxapxi. Ukat qurinak aljantxapxi. Chinonakas 12.000 purintani. Ukat documentompi paltxa. Cha anchit cuentapxsama uka. Quri qullqi khumupxatañ ukatxa. Mä qhipürux documentompi wata, ñasta ayaw aka. Na ukhamak. Ukhamakiw jila, kullakanaka. Uka yatiñäni. Nanaka provinciapi kawsax, akit colaritakipinipxaw. Ukat yasta. Nayraqat juntasipxaw, ¿no? Aka anulañata. Ukat 20 provincia pacharu jawsayapxa. Ukhamaniw. Ya, nanaka kunatixa. Jay ukay, ¿no? INRA jay uksankirinakax yasta maymaya provincias, municipios tuqinakaru purnuqtapxi, ¿no? Medición. Jay ukampi ukachaxa dotación, jay ukhamaxiwa. Sasinwa sapxixa, ¿no? Dotación, cuartelanjamay, cuartelan dotación churistu uniformenak, ¿no? Zapato hasta abarcan. Chillkatista, kutista, uka. Sarxañatakix lista thaytawixañarak. Ukhamay saxa, uka jupanakatakix jani mä qhipürux, ukham, ukhamay. Wawanak saxanakipin jani, jani. Cha juma ya chaqata, ya uka uraq Estado aptasxani. Estado aptasxani, ukhamay. ¿No? Ukat nanakax ukat luchasipta, pero jiwas jaqinakawa. Nax arstawikipinirakiw. Ya. Gracias MNR del Paz Estenssoro, uka ley, esta, reforma agraria, primera escuela indígena, llawirawi, jiwasanakataki. Ukatxa, ukanx sänwa, viviendanaka ukat qhipar campesinonakat utjañapax, luzas utjañaparakiw, umas utjañaparakiw, saw sänxa, libro rosado ukan qillqatän ukax. Entonces, ukarux sarxarusipkipichax. Cha janipi pobrenakatakixi, sino militantenakatakixi, khitis gobiernoru apoyo ukanakatakixi. Presidentex k'arisirakchixaya. Adulto mayoranakataki vivienda lakinki, churki. Sapa warminakaw utji, sapa chachanakaw camponx utji, ukanakaru vivienda churki. K'ari, mentira. Nanakan utjapxitaway vivienda, militantes del MAS ukanakaw katuqi. Ukanaka jay. Ukham arst'awayä, mä qhiparux nax documentompi kutt'anirakixa. Waliki. Sumaq qhanantiñataki. Walik jilata Pedro, kunampich arst'awayäta. Markachirinakar amuyt'awayañäni, kunati ñaw chhijllawinakax jutani, kunati ña jak'achasini, khitirus yanapt'añäni, jilata Pedro. Bueno, ichhaxa yanapt'añax wakisiwa, waltatanay ukax piensix, may piensapxix, ukat. Janiw anchhitax khitirus apoyañjamäkiti. Akapach gobiernorux peor, janiw, akham q'alta ukawist, pobrix juk'am pobre. Ak'arapkatas, ay. Pobrix juk'am pobre, qamirix kara, wali phuqhantat ukhamaw, churunxa. Jikxatasxa. Entonces, jiwas jaqinakax llunk'unakaw utji. Gobierno lip'kata ukat, qullq katuqusipxar ukat. Jiwasanakarux, pobrinakarux, ovejarjamaw annaqi. Marchar sarañäsas, marchar sarañäsas, mä paquete refresco alakt'apxar. Mart'ayas tu compras. Viva el MAS sañanipi, compañeros. Como derechonïtan arsurix ciudadanox, janiw k'ariskañänis, ni yapxatkarkiñänis, ni apaqkarkiñänis. Janiw khitis proyectistaswat. Aka uraqin nasiritan, jiwasax. Churun q'aran apnaqatakipinïstan. Wartulinam Tupac Katarimpis mä partido político apoyañan sathiw pachan sthani. Ukan amuyusipkit ko kullakanakamp jilanakampix. Hasta lucha, hasta qal. Mayq ch'ajantayusipxiw. No, pues, estamos mal. Ukan walïkit. Na wal observawit. Janiw ukax kumi jiwas kastat luchañis uka. Uraqit, uraqis defiendeñaykux uka. Warmimp chachampix jiwawïchix. Ukan yatipkiti. Uka historia, kawkins naspachän Wartulinax. Kunats jiwpachän. Ukax ni yatipkiti. Tupac Katari kawkans nasïn, kunjamats Wartulinampi pachän. Kawkans jiwayata ukax, ukan ni yatipkiti. Qullqi utjchix. Waliki sarnaqapuri. Mä qhiparu kutt'anix, documentompi, ñast'aya. Ukhamakiw. Walik. Walik jilata Pedro, purt'aniwayta, ukhamat yasta arst'awarakti, kunti juma amuykta, yatkta jay ukay qhanañcht'ata jilat kullakanakasa amuyt'asipxañapatak, ¿no? Askiwa ukhama jilat kullakanaka. Yaqhipachax utanx kullaka Nancy, ¿no? Kunaymanay mä utjawin luptan, ukhama apaña, akhamañapan, ukhama, o sea, sisa, ukhamayi, siw, siw. Jani, utan jumas lupachatay, ¿no? Aka Bolivia markax aynachar usar, jan ukax askiski alayar, jay uk qhanstayirix, yasta, purt'antayakar. Yaqha jilat kullakanakas amuyt'asipxañapataki. Walik jilata Pedro. Ukhamakiw, jila. Walik yuspart'atata purt'anata. Mä qhipuru jutakïtawa. Ya, walik. Walik sawañan jilata Pedro, jupawa purnuqtaniwaraki, jilata Pedro Almaraz, khaysa provincia Pacajes jay uksa tuqita, ¿no? Walik jilat kullakanaka, jay ukhamata, yasta markachirinakas purt'anipxaraki, askirjama. Jumasa, ¿no? Amuyt'asim jilat kullaka. Walik, walik sarant'axat, walik jilata Pedro. Mä qhipurkamay, ¿no? Jay ukawa, ¿no? Markax, jilat kullakanaka. Ukawa arunakapaxa. Qawqhaniwa, jay ukham amuyt'apxarakpachat, yaqhipanakax, janiw askikit sasinsa. Jay ukay, ¿no? Ukax amuyt'asiñatak. Pro y contra jay ukaw utjaraki jilat kullakanaka, ¿no? Askiwa kullaka Nancy, ¿no? Katuqt'aña markachirinakaru, jupan kipka arst'apxañapataki. Claro que sí, hermano Freddy, es bueno también conocer y observar también qué es lo que va pasando en nuestras provincias, con las familias, la convivencia que se tiene. Y a veces dejamos de lado ese tema, ¿no? Muchas veces nos ahondamos en lo que es el tema de las ciudades, en el ámbito político sobre todo, pero dejamos de lado lo que viene ocurriendo en las provincias. ¿Cómo están en este momento nuestras provincias? ¿Tienen la atención correspondiente? ¿No la tienen? ¿Dónde está fallando quizás la atención? ¿Por dónde pasa? ¿Será que de un tiempo a esta parte se está priorizando en primera instancia el tema de la afinidad o la línea política antes de que te vayan mínimamente a escuchar las demandas que cada uno de los ciudadanos y ciudadanas tenemos por derecho y por ley también? Y eso es lo que también demandaba el hermano Pedro y decía, ¿no? Si eres de la línea política, recién te van a atender. Si tienes una necesidad, ah, si figuras o apoyas a tal partido político, recién te dan la atención. Y eso creo que con el próximo gobierno, estamos a menos de 30 días, ya 24 días de lo que va a ser las elecciones. Y esperemos que realmente ahora cambien las cosas y no simplemente se queden en anuncios, en promesas que muchas veces ya se la han hecho, no solamente a la gente de las áreas urbanas, sino principalmente a las áreas rurales.